Paykin nakish akuris paytkino wogusta ba Kafi yabar qusqis televizhina Nayeduna ayidiski akaba yabar qusqise. Sata mangu sata potin mangusqis at dennega mangusqis kadan akamba tajet kabad natino. Xusu kashishkin defu yegam beshti tukuba diyan kach boskis genchu hashtukiyo ge inka Gobi maxal dansu xusu hayisu tat sabatino. Xusu hayisu sti tukuba diyan kach boskis karante amki akaba dansuna niska. Maxal dansu kiyaskiyamsu hayisu qepota batatush Tamrat Baykiza. Xusu kachu bata qwaya turu micha defaba insuno gush qiyam beshi qwaya harqu yabkis genchush kus amam beshi Gom maxal dansu xusu goyigis i hayisinkiba bab Asfach Atum maho. Bab Asfach Atum ushma haba micha xusu bata diyahin nasu nasu bata usakurabana tatsu samte xusu defusa wogushi harqu yabkiso akuris badda gwampaskiso genchusa shishkin diyahin hashtukiyo gema. Gom maxal dansu kiyas eshkutka Biltsigna Parti goyigis i yashinkiba bab Buzay Tasfay dansuqa kiyamute ushma haba nogu xusu qwayashi ashtukiyo nasusho xusu bab xusu i yashinkibaka supervayizeraka titukubaka chukiso yatsu xusu genchute yatsukuduka xususa genchute qwapa bata keskiba sayido duskisa kesinte gexuko ocha. Bab Buzay Tasfay atosinte xusu shishkin bata defaba intusa xusu babo akuris xusu i yasinkibaka supervayizeraka yatsukuduka genchute genchu amte defu yegam beshi tatu amuse gexuko kozzo. Dansuqa seneda defu sabakiso bab Ashibir Alemayka bab Qochit Baqalka senedasa defusin seneda bato dansu amxa. Dansuqa kema baskiso ushkus atsaba tatsuso xustuko akuris xusuka akuris mangutka astukuba bata tatsutin irtaskis qiyam beshi qara mota kayo nakiso diyahinte sesamba nakisteno gexuko qarasa wuqa baskisteno. Gom maxal dansu ayidut kiyas eshkut kubaka Biltsigna Parti goyigis i politikaka shinoda hayisinkuba bab Siyum Immi dansuqa kiyamute dansusa ushma haba kakusta ushma haba micha xusu bata xasu tasu astin danso nasu nasu bata wogusam bosho akuruse gexuko qwatsa shena qiyam beshi gexuka ushkozo. Bab Buzay Tasfayo niskuqa xusu shishkin jambata irtateno gexukuba nogusa maxala dansuqa partika kiyaska genchushi qara wuqinte biyarin turu komte gamba sayido duskisteno gexuko dansusa niska. Xusu ambasaderaskiso gexin xusu defu wogushi qara chalimasha goyiguska wuqa. Qara chalimasha goyiguska wuskaba maxal dansu markinti tukuba baf terefteno. Niskuqa 14 tatsu bata shinoda nogu amxin dansu tatsuso nogin dansuso nika. Atu xaba 2017 bergi burusansu diyanka xahumaka 255 hektara isakin turbata arqu burusansu diyan iskisa diyatish ginsu atu xaba kurabana Gobi maxal dansu koshu idu hakuka ayisitina diyan hayisu tatsabatino. Atu xaba ginsu niskubata peshte shishkinde fona sesam beshti tukuba diyan kach boskis genchu hashtukiyo gexa maxal dansu kiyaskiyamsu hashtu qapota batasush Tamrat Baykiza. Gom maxal dansu ayidu xa suka koshi idu ayiku goyigis i yasinkiba bab Alemay Ambi dansuqa kiyamute ashu fayikin katkis yega gexuko ush wosusa ushaskaba kakusta ushma haba micha Gom maxal dansuqa kiyamkiba moshkinkisa putuxin niyakisto duskiso putuxa baskis badda badda putuxa baskiska dansute turu babsi afiskiso haymanota babskiska dansuxin burusansu diyahin tasusa astin datam bayis akurabano defuso. Bab Alemay Ambi dansute 2017 bergishi shishkin burusansusa diyahins defu kamba akurshi santa diyahinsa niska gema. Gom maxal dansu turu gannasa Biltsigna gemkiba qaraka ayisinkiba atsi 22, 2017 bergish qwaya maxalqa amxam bateno gema. Gom maxal dansuqa kiyas eshkutqa Biltsigna Parti goyigis i hayisinkiba bab Buzayo Tesfey dansuqa kiyamute biyan nogusa ushma haba micha turu nakis ganna Biltsignashi gemkiba qaraka datam bahas bergishi yisinta putuxaba burusansu diyahinsa qwaya maxalqa yatsukuduka harqu yabkiska amxamba isakurabano tasuso. Turu nakis ganna yer diyanko akuris yab diyanka micha irtash isku qaqiyam beshi shishkin belu genchute yisinta dansu xaba harqu yabkisa burusansu diyahinsa kalbusinte turu nakis gannasa shishkin kuduka genchute umusa ushkus potsam besh diyahin hashtukiyo gema. Dantsu qakyamaba harqu yaabkiso atsaba tatsuso burusansu diyahin watsa gaatsa kibas naakiso diyante ntiitaba tuuru aatuka gaatsasa sirata wogushi yego gexuko maha. Bab Alemay Ambi niskuqa yekba aysinkiba atsinshi ka tammu ka tus mara bergishi diyataba burusansu diyahin deefu kamba is akuran beshi qwaya matsalqa harqu yaabkiso yissinqa pututte ushkus keesan besho naakiso irkinsa naman bateno gexuko oocuso defusa. Goy matsal dantsu kiyas eshkutka Bilxiginna Parti goygis iyaysinkiba Bab Buzay Tasfay niskuqa burusansu diyahinsa matsalqa kiba harqu yaabkiso qwaya keeste eshkus diyahan besho matsal dantsu haysinkibaskiso irkinsa amise gexuko wosusa sasna. Mark manguka atu xaba 2017 bergi bursansu diyanka 69,000 yesak akuraba hektara turbat harqu bursansu diyanskis diyatamba akurabana Kafi gardidansu koshu idu aku ka isittina diyan aysu tatsabateno. Yes diyatamba diyanskisko 396 yesak akuraba yabarquskis kacamba akurabo manguta Shifu mangukiza. Atu xaba 2017 bergiqa 304 bursansu diyan goyliskista 69,000 yesak akuraba hektara utbata arqu bursansu diyanskis diyatamba akurabana tatsaba gardidansu koshu idu aku ka isittina diyan isuba akuraba kis Bab Gawo Abba Mecam yes diyatamba diyanskisko ekonomi tarika ka isittina diyan akuraba qalu diyanskiso kalbustin ishkish aiditan bakurabano. Kozaba kisteno yesko bababa qaluskisa utsu yes sakuto 40.6 milena yesak akuraba godn bata qayti hayaban yasn qaluskisa ashu diyanskiso is diyatan bakurabana. Kozaba kisteno yesko Elena ka potaba gannaskisa koture shifuka shunkabana kuskish akurumba abzuskiso kalbu irkam nishkish diyatan bakurabano. Kozaba kisteno haqan kiba aykin meteorologi sesas micambana iru kizamba aykin akuraba katustin. Naku absiskis bata yatsu irkam nisi diyatan bakurabana tatsaba. Ay suboskiso 389,000 yesak akuraba yabarquskis yes bursansu diyanka ishkish kaccan bakurabana tatsaba kisteno. Yesko kilila kacuka haykin 22ka qayti 22ka shisho inde matsal dansuqa diyanses diyatan bakuraba katustin. Yesko ka e kacuna kottinte ashta matsal kacuka potmpa ka diyatan bakurabana kozaba. Ay suboskiso yes atu xaba ginsu niskubata peshte yatsu defunas komegan beshti tukuba diyanka cuboskis. Diyantu suboskiska yisittena diyahay suboskis genchu kalban beshi wossas kaba kisteno gexnka nchi pota batatsuteno sesaba. Direct Aid gexkuba kiyaskn ba akuraba isittinas Bonga Gebre Tsadik Shawo hospitala kadan isittina ka genchuka af irta boskishi genchu amteteno skiba. Amtukuba genchuka ekis ermuxaba akurabano nchi tatuna atsa boskis kozza. Dewa rediona ka televizhina isittinash pota batatush Balacho Zellakza. Gebre Tsadik qwaya hospitala markus kacu bey keyshi mireta Tades ushuman bosta aysinkiba atsn 18 2017 mara bergista qayte af markus gencu astukibano man bakisteno. Kafi gardukun ashta kyamu kizaba yabarquskis yes hospitala gencuna ushkush kyaman besho xusus bakisteno. Ethiopia darektereta eyi yabarquskis kyamsu kacu projekta gencu asuba Babi Mesfin Mamed ushuman bosta godniskis paduka 2010 mara berg Ethiopia gardutun baska kizaba yabarquskis ishi gencu astukite is akmbano mahmbak kapotn baka 20,000 yesakn yabarquskis gencu kyamukit ushkush afu titabano. Mahmbakis aqabaka kusta Bonga Gebre Tsadik qwaya hospitala 800 yabuskis ishi gencu atsambano ginso atoxabano mahamte diyambata irta pote qyambesho diyanka cuboskiso gencu ushkush amambano tasus mbakis Bonga Gebre Tsadik qwaya hospitala diyan pidus Babi Ba Fikre Mariam Paulos ushmahn bosta yabarquskis afu bata kalba shengu goguskis afu tite qyam beshi irtano potsinkite is akmbano mahmbakisteno Kafi gardukun baska 3,455 yabarquskis afu kashkusishi amxaba mirmera genchuskis basqa 682 yabuskisi afu kashkuskizabano mahmbakisteno. Kashkusi yeso hashukutuka istege qyam besho titukzaba diyanka cuboskiska dante nakiso yabarquskisishi genchuno amambana kisteno gama Ba Fikre Mariam mahmbosta 682 yabuskis basqa qayte 298 yabarquskisishi gencu astabano hozmba kisteno. Shifuko ushmahmbosta gaydu boskiso kashkush yeska ushkush atoxabaka shengu gogusa afu bata Qaysu sishi hashtukiza bana kuna titabaka atamka uchu huma birana hashinkiba isa kurabaka yabar kuskiso aafu kashkuska ushkush atute akinkizaba noguno mahn qayamte haqabas kakusta astukite akmba geenchuskiso baqa isa kura beshi yes micambano aafu kashkuska atutaba yabuskis kyamute geenchuna ushkush komte gambesho tususmba kisten. 14 milyona bira yessak bejetaka kaftaba Ethiopia Ortodoksa bara i Qonda Debre Tsigge bara is diru xabateno. Bara is yes dirutka ekis ermuxaba kurabana goliqa kiba niakuskiso akuris yisitinaskis tatusa shifu mangukiza. Defai kinqa bara is yes dirutte gatsanas atsan besh niakuskis dian kacu yatsukud kaba kurabana tatsaba nogu saba niakuskiso. Haqabai kinqo ekis iritinana jarshamba nogu qaite kotuka bara haimanotaskis kadante isitinaka ekis kiba kurabana tatsaba kisteno. Yesko haqabai kinqa diatukuba dianskisa kalbusash akuris yes micamba wogu dianskis bara haimanota haisuskis amba genju shi atsugalatana potsaba niakuskiso haqo bara haimanotaskis tadiatukuba wogu dianskisa kalbusinte ekis aidusamba kurabana tatsaba kisteno. Sokada ekis babdia faqaite atinte ekis yegaba yisitinaka yes micamba shishkinoguskisa atuka yegamba nasu shisas kubata ekis am kuba irkin bato. Haqo haimanota haisuboskiso akurush yisitina dia i haisuskiso ekis dian kacuna kestinka yisitina kalban beshishkish akursan besho niakuskis wosna saskaba kisteno. Yes golisto Ortodoksa Islimina haimanotaka Protestanta yisitinaskis yisitinakashkish kin titishina kutaba kurabaka bara is yes dirut ba haikinqo yisitina genchunashkish amkuno harquskisa nogu saba nakisteno. Nogu saba harqu haimanota aisuskista haikuboskista tusas micambana gawatta maxaldan su Qonda katama yisitina katama is akurabaka atustin yes yisitinaskisa bara goliqa potu sho amxu kuba irkin kalban besh wosas kaba kisteno gexinka goliqa fot ba kafot poten niap batatsu heno sesaba. Manguka godin ekis babdia faqaiti atnte ekis yegaba yisitinana kotuka yegamba nasu shisaskush ekis dian kuba kurabana nogu saba gawatta maxaldan su Qonda katama kit boskis tatsaba kisteno. Niakuskiso haimanota yisitina bata ekis yisitinaka dian kuba kurabana koza shifu mangukiza. Diatn kaddu bergiskis kmbaxqa nikaba Ethiopia Ortodoksa Tewahido gawatta maxaldan su Qonda Debre Tsigge bara is yes isdirut ba haikinko Kafi Shekki Bench Shekoka Mirab Omo hagere sibketa liqe phaphasa kurabakis Bitsuwo Qidus Abune Hizqel ishka yabuxaba yisitinaskis Qonda katama qapot ba haikinko harqu bozus dianskis diataba kisteno. Kaddu bergiskis kmbaxqa 14 milyona bira yessak akuraba bejetana niskinte dirutte haqabai kinka gatsa atsaba bara is yeso harqu gatsa kaba is akurabana tatsaba kixin boskiska haimanota aidut kuboskiso 1997 bergi yesanta godista bara i kai kinka irtabata ekis wutuki akaba kurabana tatsnte haqa bara is yes dirutte gatsanas atuka ekis ermuxaba kurabana tatsaba kisteno. Yesko yes golista kiba kaddu esak akuraba haimanotaskis ekiska ekiska ututte yisitinaka yesta pota bashkish akurabana tatsaba kixin boskiska haimanota haisu boskiso yes yisitinana atnte yegamba nasu shisas kubato ekis dian kacuna ekis kesan ba kurabana tatsaba kisteno. Yes dira ikinqo Islimina haimanotana aidut kuboskiso akurush bara haimanotaka aikuboskis bara is dirutn ekis ermutaba kurabana tatuska ekis kiba qaqaite yexinka isnumaka uchu balaqaite uchu maqapotn baka atsabakis kiba akurabaka yes micamba jaj noguskisa haqo kalbusna aidus hashtukuba kurabanateno inch tatsu potsabakis ishkish tatsaba. Yesko bara si isi eso dirutn gatsa bata spesha ba kurabaka aqabai kinqa yisitina yiritinaka yeshana kotu bata amxukuba irkin skalban besh wosaka bateno gexinka golista potn baka texinka ndihaba tatsuteno sesaba. Wogustaba Kafi yabar quskis televizhina na yeduna iditki akaba yabar quskise. Sata manguskisa yesta niskinki qiyaba Kafi yabar quskis televizhina programa kadante paikakum.